Dat lei dolin hui áigá. Sámis lei gonagas. Ja gonagas orui duoddaris. Ja danin su gohčodedje duottargonagas. Duottargonagasas ledje máŋga nieidda. Ja okta nieida, okta prinseassa, lei náitalanagis. Ja son háliidii náitalit. Máŋga reaŋgabártni ledje boahtán dohko gonagasa báikái ja háliidedje náitalit su nieiddain. Muhto gonagas ii lean miehtan dasa, iige vel su nieidage lean liikon daidda bártniide. Ja dat lei eanaš sivas go dat bártnit eai lean nagodan bargat dihto bargguid. Dat ledje barggut maid gonagas háliidii dahkkojuvvot ja nieida maid háliidii dahkkojuvvot dakkár barggu. Vuosttaš bargu lei oalle váttis ja dan eai lean nagodan dat reaŋgabártnit geat ledje ovdal leamaš. Muhto de bođii ođđa reaŋgabárdni dohko guossái. Ja gonagasnieida geahččá, lohká: Áhčči, die boahtá guossi, nuorra bárdni. Hihi, boagusta. Ja orru hui čáppat. Ja, nu lea gal. Muhto doaivvutgo don dat nagoda bargat daid bargguid? Na, dan ferte oaidnit. Ja bárdni bođii dohko. Ja rávkkai buorre beaivvi. Ja jearai lobi: Oččošingo mun vuodjit soaŋŋuide du niidii? Go vuodjá soaŋŋuide, de háliida náitalit. Ja áhčči geahččá niidii ja nieida mojohallá ja nivkala, ahte diesa son goit liikui, dien bárdnái. Na jo, don fertet gal ovtta barggu bargat, ja dan maŋŋel de gal beasat náitalit mu nieiddain. Na, makkár bargu dat lea? Sihke mu nieida ja mun ieš, mun háliidan oaidnit man ollu eallit orrot dáppe, dán viiddis Sámis, dain duoddariin gitta meara duohkái. Mun háliidan don vieččat daid elliid, čohkket daid elliid deike mu šilljui. De mun beasan oaidnit makkár eallit dat lea. Ja mii oažžut lohkui daid elliid. Nu fal, buorre gonagas, mun geahččalan bargat dan. Ja bárdni vulggii vázzit. Ja ruohká oaivvi ja jurddaša: Mo ipmašiid lea vejolaš čohkket daid elliid gonagasa šilljui? Diet gal orui veadjemeahttun bargu. Ja de muittái: Ahá, mis doppe han orru, gedderavddas orru okta áhkku gii lea hui, hui jierbmái. Gieddegeašáhkku. Mun ferten vuolgit su ságaide. Bárdni váccii ja váccii ja bođii dohko Gieddegeašáhku goađi lusa. Das borggista suovva reahpenis, nu ahte dat lea ruovttus. Ja bárdni de hui siivožit de geahččala rahpat uvssa. Dat gižiha veahá ja gullo siste: Na boađe sisa! De gal bárdni rabai uvssa ja bođii sisa. Ja rávkkai buorre beaivvi. Ipmel dan atti, dajai áhkku. Bárdni čohkkedii dasa uksii bearpmehiid ala. Ja áhkku lohká: Ja, don boađát áhkkui ságaid muitalit. Don dáiddát leamaš gonagassloahta luhtte, gonagasbáikki luhtte. Juo. Bárdni jurddaša: Mas ba áhkku dan diehtá? Na sirdil deike loidui, oaččut gáfegohpu juhkat, dajai áhkku ja bárdni sirdilii loidui ja oaččui gáfe juhkat. Bárdni jurddaša: Mo son mun galggan áhkus jearrat ráđi? Juhká gáfe ja jurddaša. De lohká áhkku: Don orut juoidá háliideamen mus jearrat. Juo, dáppe šat go don veahki mašage, leat go dus muorat ortnejuvvon dálvái? Ja dalle lei ain čakčageassi. Áhkku lohká: Juo, dán háve mus gal leat muorat ortnejuvvon ja dasa in dal gal dárbbaš veahki, muhto dáidá don ieš dárbbašit veahki dahje ráđi. Juo. Ja bárdni, reaŋga, muitalii de: Mun lean ožžon nu váttis barggu gonagasas. In mun dieđe mo mun dan gal barggu galggan nagodit doaimmahit. Ja muitalii makkár bargu dat lei: Ahte gonagas sihtá golmma beaivvi sisa čohkket visot elliid, njealjejuolggagiid, mat orrot su duoddarin, gitta meara duohkai. Ja áhkku veahá jurddašii: Na, máhtát go don gumpeluođi? Bárdni jurdilii: Juo, mun lean áhkus oahppan gumpeluođi. Na, dat lea buorre. Das don galggat mannat dohko dan jorba dievá nala dás lahkosis. Ja doppe galggat juoigat dan stuorra gumpeluođi. Na, mun máhtán gumpeluođi, muhto mun in dieđe leago stuorra gumpeluohti. Na, dat lea seamma. Gumppiin lea oktasaš luohti. Ja dain leat gal máŋga luođi, muhto dat maid don máhtát, dan don galggat juoigat. Na jus de ii boađe? Na jus dat ii boađe, de galggat dajahallat čáppa sániiguin vai gumpe liiko. Gal dat de boahtá. Bárdni jugai gáfe ja giittii čábbát ja vulggii. Báze dearvan. Mana dearvan ja muital munnje ságaid maŋŋel. Juo, gal mun finan, dajai reaŋga ja vulggii vázzit dohko dan dievá nala. Ollii dan dievá nala, de geahččá birra. Ja ii oidno mihkke. Ii oidno goit gumpe, ii oidno makkárge ealli. Gumpe. Ii oidno makkárge gumpe. Ahte nu, áhkku lei sihtan bidjat čáppa dajahusa. Gumpe, jo, ovcci vuomi njolggida ovtta veaiggis. Ovtta veaiggis njolggida ovcci vuomi. Fáhkkestaga iđistii gumpe, mii lei liikka stuoris go heargi. Giitu, don máhtát mu luođi nu čábbát juoigat. Ja čájehii jos ledje stuorra máilmmi čalána. Don dárbbašat vissa veahki mus? Juo, mun livččen dárbbašan veahki. No muital beare. Mo, sáhtášit go veahki čohkket visot njealjejuolggagiid mat orrot dáppe dain duoddarin gitta meara duohkai? Ja golmma beaivvi sisa buktit sin, buktit daid njealjejuolggagiid dohko duottargonagasa šilljui. Diet ii leat munnje váttisvuohtan. Mun mii ruohtan ovcci vuomi ovtta veaiggis. Ihttin moai oaidnaletne dás dán dievá vuolde. Dalle jávkkai gumpe. Bárdni geahčai gosa manai. Ja gullui ohko doppe guhkkin gullui. Dat lei čohkkemin daid elliid doppe dain duoddarin. Ii lean guhká. De bárdni ollii lohkat gonagas ádjá ja nieidda lusa. Ja lohká: Gea, gonagas, dá mun buvttán visot elliid, njealjejuolggagiid, mat orrot du duoddarin. Oaččun go mun dál náitalit du nieiddain? Ja nieida mojohallá hirbmadit. Ja liikui dan bárdnái. Mo dat gonagas lohká, dat áhčči lohká: Ja, na mus livččii gal vel okta bargu mii galggašii dahkkojuvvot. Bárdni skurnjagii, muhto jearrá aŋkke: Makkár bargu bat dát lea? Na, dolin nuorran de geavai nu muinna boastut doppe duon guhkes jávrri nalde, go mun ledjen vuodjime heasttain. Ja heasta, reahka čalggihii suddái. Ja mu gilhegiisá fierralii eret reagas ja vuojui dohko dan guhkes jávrri bodnái. Dušše gullui plup, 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 plup. Muhto reaŋga, jus don sáhtát viežžat dan gilhegiissá doppe guhkes jávrri botnis ja buktit munnje, de easka gal oaččut náitalit mu nieiddain. De stuorra gumpe jienádii. Ja visot eallit, sihke rieban ja njoammil ja buoidda ja ealga ja boazu ja gussa ja guovža ja heasta, jávkkehedje ja manne. Ja reaŋga vulggii vázzit ja jurddašii: Mo mun galggan nagodit dan gilhegiissá viežžat doppe guhkes jávrri botnis? Muhto dan beassabehtet gullat nuppe háve. Iigo nu? No, de dal jurddašii: Na gosa mun galggan vuolgit gávdnat de čovdosa dien váttis bargui? Ja de muitái gii orru doppe lahka. Doppe orru goađis giedderavddas okta áhkku. Makkár áhkku? Gieddegeašáhkku. Juo. Juo. Ja de vulggii dohko. Ja váccii ja váccii, veaháš váibbai ja maŋimuš de bođii dohko goađi lusa. Ja rabastii veahá uvssa, no dat gižai, de gullo siste: Juo, guossigo boahtá? Boađe sisa. De bárdni bođii sisa. Buorre beaivi, áhkku. Na, ii, mii laddi ja reaŋga boahtá fas guossái. Gal mun measta árvidan, don ožžot eambbo bargguid dan gonagasas. Hii, leago duohta? Juo. Na sirdil dabbelii loidui juhkat gáfe, moai besse humadit. De reaŋga sirdilii lagabuidda ja oaččui gáfegohpu juhkat. Ja áhkku han diđii makkár barggu dat lei ožžon. Ja logai: Diehtá gal, diehtá gal, hui dološ fearán. Diehtá, dat han gonagas lei nuorran vuolgán vuodjit heasttain ja gilhegiisá lei mielde ja mun dat gal dieđán, dat han čalggihii suddái dat reahka. Ja gilhegiisá vuojui dohko jávrebodnái. Gonagas headju lea guhká gáhtan, go ii leat ožžon dan gilhegiissá, galggai su eamidii. Muhto lihkus manai bures dalle. Eamit válddii su isidin aŋkke. Reaŋga juhká gáfe. Muhto mo son dan livččii vejolaš oažžut doppe bajás jávrebotnis ja vuosttažettiin gávdnat gos dat lea? Áhkku boagusta, lohká: Na máhtátgo don juoigat gáhkkora luođi? Ja, in leat áibbas vissis, áibbas sihkar, mun lean gal gullan, leago son dat ná? Gá, gá, gáhkkora, gáhkkora, njo, njo, njo. Diet han dat goit leage, don han máhttet. Ja dieđátgo mo don de galggat dahkat? Go boađát guhkes jávregáddái, de manat dan njárgageahčái, mii lea gasku jávrri. Ja njárgageažis de álggát dan gáhkkora luođi juoigat. Gal dat de soaitá boahtit dutnje veahkkin. Muhto ale ballá fal, dat lea oalle mihá stuoris, mihá stuorát go dábálaš gáhkkorat. Bárdni vulggii. Oainnat gonagas lei lohkan: Golmma beaivvi sisa galgá doaimmahit dan barggu. Ja dál lei jo nubbi beaivi ja eahkeduvvame juo. Bárdni bođii dohko njárgageahčái. Doppe ii oidno mihkkege. Dušše bárut stuhčet gáddái. Ames, áhkku logai, mun galggan čáppa dajahusa bidjat. Eh, gágoribojá go vuojá lea, no jo go lo lo go no no lo lo lo. Gágoribojá go buokčča lea, guhkki mussi čeatnjá lássas gu. Gágori, gágoribojá gu, no jo go lo jo go no jo, buokčča lástá, gágori, gágori. Maid mun lean vajálduhttán? Mo son dat galggan vel dajahit dan? Jo. Gágoribojá nunnu, gá jo go nunnu dálkki muitala, goas dat boahtá nunnu ja sáhttá vel lávlut, gá gá gá, gá gá gá, gá gá gá. De boahtá go boahtá fávllis stuorra máilmmi gáhkkor. Ja vuojai gitta gádde duohkái. Giitu, don gal juiget mu luođi hui vuohkkasit. Don dárbbašat várra veahki mus. Reaŋga illá duostá jietnádit, go dat lei veahá issoras, go lei nie stuoris dat gáhkkor ja guhkes sággenjunni mii geaigá vel veahá bajásguvlui. Muhto aŋkke logai: Juo, don gii dovddat dán jávrri buoremusat, don várra leat oaidnán doppe jávrebotnis giissá. Hii, lean jo, ja mii eat liiko dien giisái, dat lea boahtán áigá, áigá deike, mii eat liiko dien giisái. Mun jurddašin, leago son vejolaš oažžut dan giissá gáddái. Mun gal lean geahččalan gaikut ja dat lea nu lossat, ja in nagodan. Mus lea jurdda, lohká reaŋga. Mus dá lea guhkes suohpan ja mus vel guokte suohpana duoppe. Sáhttá joatkit. Jus mun sáhtán njoarostit dan giissá gitta. Juo, muhto suohpan dat goit govdu dan čázi nalde, boagusta gáhkkor. Muhto jus mun válddán dan suohpana gitta njuniin ja gaikkun dohko fávlái ja buokčalan, de mun gal sáhtán dan giissá njoarostit doppe čáze vuolde gitta. Muhto don fertet luoitit dan suohpana nu fávlái go manná ja jus dat nohká dat du báddi, fertet goallostit nuppi suohpana maŋŋái. Buorre jurdda. Bárdni attii čoarvegiela gáhkkorii ja gáhkkor vuodjalii fávlái. Ja nu gaikkui dan suohpana, bárdni fertii mieđihit ja mieđihit, luoitit dan suohpana ja bođii geahči. De fertii rávkit nu, de bisánii gáhkkor. Ja čanai nuppi, goallostii nuppi suohpana maŋŋái ja luittii vel dan. Ja goalmmát suohpana ja measta ollii geahčái, de bisánii. Ja go bisánii, de lei gáhkkor lohkan, de galggai álgit gaikut gáddái. Ja duohpá gáddái ja duohpá. Ja gal dat lei guhkki ja muhtumin hui lossat. Ferte veahá vuoiŋŋastit ja fas duohpat. Dat lea oalle lossat gal. Ja nie dat duobai ja duobai ja duobai ja duobai. Ja maŋimus. Oainnát go, dat leage gáhkkor mii doalvu dan suohpana jávrebodnái ja njoarosta giissá gitta. Ja bárdni de beassá duohpat gáddái dan giligiissá. Ja go bođii gáddái, de viega, viega manai, juste ollii ovdal go sevnnjodii bearehaga, čakčageassi han lei. Ollii gonagasa ja prinseassa lusa. Buorre gonagas, leago dá dat giligiisá maid don ohcalan? Na jo, duhát giitu. Na juste diethan leage. In lean jáhkkit dat gávdno olmmái guhte nagoda oažžut mu giligiissá gáddái. Doppe leatge guolit, máŋggalágan guolit, mat leat sáivačázis. Luossa, dápmot, vuosku, hárri dehe soavvil, čuovža, hávga, rávdu, njáhká. Gáhkkor diđii doppe leat visot diet guolit ja dás oidno hávga, rávdu ja soavvil. Buorre gonagas, oaččungo mun dál lobi náitalit du nieiddain? Ja gonagas ruohká gáibbi. Muhto nieida gal mojohallá bárdnái. Ja lohká gonagas: Ja mus livččii gal okta bargu vel. Ja makkár bargu dat lea? Dan beassabehtet gullat go mis lea veahá boddu leamaš. Dat lea gusto ollu bargu reaŋggas, ovdal beassá náitalit dainna prinseassain. Dat lea bargan guokte barggu juo. Ja gonagas logai sus vel okta bargu. Muhto makkár bargu dat lea? Juo, mun háliidivččen eambbo fámuid. Na, muhto mo sáhtát oažžut eambbo fámuid? Na mun dieđán doppe orru mu eatnamis juostá jiehtanas, mii lea hirbmat stuoris ja hirbmat gievra. Muhto mun lean gullan, gosa lea čiehkan iežas fámuid. Dat lea čiehkan iežas fámuid iežas guhkes vilges gávžžaid sisa. Ja jus don, reaŋga, jus don, reaŋga, nagodat sus rihpat daid fámuid, na, rihpat dies gávžžaid ja buktit munnje. Na mun šattan liikka gievra go jiehtanas. De lea ortnegis. De mii sáhttit heajastallat. Oh, diet gal lei váttis bargu. Jiehtanas goit lea oba váralaš. Dathan sáhttá dušše cikcet olbmo measta moallun, dat lea nu stuoris. Mo mun galggan bargat dien barggu? Reaŋga vulggii vázzit. Ja dieđát go gosa de vulggii? Jearrat ráđi. Mii lea áhku namma? Gieddegeašáhkku. Ja orui doppe goađis, darfegoađis giedderavddas. Ja reaŋga bođii, rabastii uvssa. Boađe sisa, jo ba somá go guossi boahtá. Ja don dat leat ge. Reaŋga čohkkedii bearpmeha ala ja rávkkai čábbát: Buorre beaivi, áhkku. Ipmel atti. Ja mun árvidan don boađát doppe gonagasa báikkis. Juo, mun dagan. Muhto gal mun goit dieđán, dat lea bidjan vel eará ođđa barggu dunnje dat gonagas. Dat lea nu divrrasin atnimin dan iežas nieidda. Sirdil dáppe loidui, oaččut gáfe juhkat. Reaŋga sirdilii loidui ja oaččui gáfe juhkat. Ja jurddaša: Gos son dat orru dat jiehtanas? Ja áhkku lohká: Jiehtanas dat gal orru dáppe davvin dien stuorra vuovddi nuppe geahčen. Há? Maid dat áhkku? Ihmidii, jurddašii. Gulai maid mun jurddašin. Sihkkarit árvidii dušše, jurddašii reaŋga. Na muhto mo ba dat galgá oažžut daid fámuid váldit mielde? Don fertet veaháš gávvalušat. Dat lea ain nu ahte olmmoš ii birge álohii dušše nággimiin ja fámuiguin. Ferte leahkit gávvil maiddái. Go don dál váccát dohko davás dan suhkkes vuovddi lahka, de gulat. Doppe lea murremin soames. Čuollá ákšuin. Ja de gulat ahte, de manat dan jiena lusa. Ja de oainnat doppe lea jiehtanas bargame, čuollame. Ja don bisánat geahččat. Ja fáhkkestaga jiehtanas lohká: Maid don geahčat munnje! Maid don geahčat munnje! Mun dušše geahčan, don barggat murrenbarggu. Jurddašin, dárbbašat go veahki. Ja dat lea siivo bárdni. Boađe lagabuidda deike. Bárdni ii leat duostan mannat lagabuidda. De lohká jiehtanas: Gal dat mun lean gal veahá váiban, mun lean beaivvi miehtá murren ja livččii buorre veahá vuoiŋŋastit. Juo, don oaččut vuoiŋŋastit. Gal mun sáhtán murret. Ja de vulggii ge murret reaŋga. Gea man olu lea murren dán. Duo lea reaŋga. Ja gonagas ja nieida leaba doppe gonagasbáikkis vuordime boahtá go reaŋga. Ja jiehtanas velleda vuoiŋŋastit. Hui stuoris ja guhkes skávžá. Na, orru measta dego. Ja reaŋga lea njáhkame gieđain dohko skávžžáid lusa. Oainnát go? Reaŋga lea njágaheame gieđas skávžžáid lusa. Ja áigu gaikkihit. Maid don njágat diekko? Gullái jiehtanas. Mun oidnen, dat lei okta sáhpán mii manai diehko du skávžžáid vuollái. Mun balden dan eret. Oba buorre, nu fal. Dat lei, giitu, giitu. Mun manan fas bargat. Ja reaŋga manai fas, válddii ákšu ja čuollá eambbo muoraid ja cegge, njáská ja cegge duon muorraguhpii. De fas álggii njáhkat daid skávžžáid. Ja hui lahka lei ollen daid skávžžáid, de gullá jiehtanas: Mii dál šaddá, manne don nie lahka boađát mu skávžžáid? Oainnát, dat girdilii stuorra máilmmi uvlu du njuni ala ja mun balden dan uvllu eret. Mun gal balan uvllus, dat lea dego vieksa, dat sáhttá boalddestit mu njunnegeaži. Ollu giitu, reaŋga. De reaŋga manai fas bargat. Jurddaša, mo son mun galggan, galggan mun duostat njáhkat fas. Jus dat dette gullá ovdal ja dohppe mu gitta ja cikce moallun. Mun ain háliidan náitalit dainna gonagasnieiddain. Mun ferten dan barggu bargat. Ja de njágai goalmmát geardde. Ja njágai ja njágai ja njágai ja njágai. Dohko, gaikkihii skávžžáid luovos. Ja jiehtanas njuikii: Gosa mu fámut šadde? Bárdni viehkalii báhtui, coggalii skávžžáid ohcii ja viehká, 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 viehká dohko gonagasbáikái. Ja ollii dohko: Gonagas, gonagas, mun boađán! Na, mo dat manai? Hui bures! Gea dá! Gaikkihii daid skávžžáid ozas. Ja gonagas njuikii čuožžut ja deaddilii skávžžáid gitta: Dál mun lean máilmmi gievrramus gonagas. Buorre gonagas, oaččun go mun dál náitalit du nieiddain? Juo, buorit bálvvát ja biiggát, dál šaddet heajat, mii galgat heajastallat, dál šaddet stuorra heajat. Ja nie geavai go reaŋga beasai náitalit gonagasa nieiddain, prinseassain. Heajat dat gal leat vissa vel odne bistimin, mun in dieđe. Mun in máhte sárgut daid heajaid. Soaitá don máhtát. De nogai. Lei go issoras dat jiehtanas? Ii go lean? Ja. Oaččut doaškut gieđaid. Ja ollu giitu.